ᱢᱟᱨᱥᱟᱞᱟᱜ ᱵᱟᱵᱟ, ᱱᱤᱯᱟᱜ ᱟᱭᱩᱢᱮ ᱛᱟᱱᱟᱢ ᱪᱤ? ᱤᱥᱠᱩᱞ ᱯᱮ ᱥᱮᱱ ᱦᱤᱡᱩᱜ ᱢᱮ, admission ᱛᱚᱨᱟᱝ ᱪᱟᱹᱞᱩ ᱟᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱮᱭᱟ, ᱥᱮᱱ ᱫᱚᱧ ᱥᱮᱱᱚᱜᱼᱟ᱾ ᱚᱠᱚᱱ hostel ᱨᱮᱞᱟᱝ ᱯᱚᱠᱟᱭᱟ ᱛᱚᱵᱮ? Admission ᱫᱚᱞᱟᱝ admissionᱤᱭᱮ, ᱚᱠᱚᱱ ᱨᱮᱞᱟᱝ admissionᱤᱭᱮ ᱡᱚᱠᱟ ᱮᱱᱟᱞᱟᱝ ᱩᱲᱩᱜ ᱱᱚᱜ ᱞᱮ ᱮᱱᱟᱝ ᱜᱮᱛᱟ᱾ ᱱᱤᱛᱚᱜ ᱢᱮ ᱥᱟᱨ ᱠᱚ admission ᱞᱟᱹᱜᱤᱫ ᱯᱚᱭᱥᱟ ᱠᱚ ᱤᱫᱤᱭᱮ, ᱪᱮᱱᱟᱜ ᱞᱟᱝ ᱪᱤᱠᱟᱹᱭᱟ? ᱯᱚᱭᱥᱟ ᱫᱚᱠᱚ ᱤᱫᱤᱭᱮ ᱨᱮᱭᱟ, ᱟᱫᱚ ᱪᱮᱱᱟᱜ ᱮᱢ ᱪᱤᱠᱟᱹᱭᱟ? ᱯᱚᱭᱥᱟ ᱫᱚᱞᱟᱝ ᱮᱢᱟ ᱠᱚᱣᱟ᱾ ᱟᱞᱟᱝᱟᱜ ᱦᱚᱱ admissionᱚᱜ ᱫᱚᱨᱠᱟᱨ᱾ ᱡᱚ ᱤᱫᱟᱹᱝ ᱜᱮ ᱥᱮᱱᱚᱜ ᱢᱮ᱾ ᱟᱨᱮ ᱥᱟᱨ, ᱢᱤᱱᱤ ᱪᱤᱠᱟᱹ ᱜᱮ ᱥᱠᱩᱞ ᱢᱮ ᱯᱷᱟᱸᱠᱟ ᱱᱮᱞᱚᱜ ᱠᱟᱱ ᱫᱟ᱾ ᱚᱠᱚᱭ ᱢᱤᱰᱚ ᱦᱤᱡᱩᱜ ᱛᱟᱱᱟ, ᱟᱹᱣᱨᱤ ᱱᱮᱞᱤ ᱱᱤᱯᱟ ᱦᱤᱡᱩᱜ ᱛᱟᱱ ᱫᱟ᱾ ᱥᱟᱨ, ᱡᱚᱦᱟᱨ ᱜᱮ᱾ ᱪᱤᱞᱠᱮ ᱵᱮᱱ ᱦᱩᱡᱩᱜ ᱮᱱᱟ? ᱢᱟᱨ ᱠᱟᱡᱤ ᱵᱮᱱ, ᱮᱥᱚ ᱯᱚᱨᱮ ᱟᱧ ᱯᱟᱹᱭᱴᱤ ᱠᱚ ᱢᱮᱱᱟᱜᱼᱟ, ᱵᱤᱡᱤ ᱱᱚᱜ ᱜᱮ ᱢᱮᱱᱟᱧᱟ, ᱮᱱᱟᱛᱮ ᱟᱸᱡᱟ ᱠᱟᱡᱤ ᱵᱮᱱ ᱞᱚᱜᱚᱱ ᱫᱷᱟᱨᱟ ᱜᱮ᱾ ᱥᱟᱨ, ᱦᱳᱥᱴᱮᱞ ᱨᱮ ᱥᱤᱴ ᱱᱟᱢᱚᱜᱼᱟ ᱪᱤ? ᱮᱭᱟ, ᱱᱟᱢ ᱫᱚ ᱱᱟᱢᱚᱜᱼᱟ, ᱯᱚᱭᱥᱟ ᱞᱟᱜᱟᱣᱼᱟ ᱡᱚᱠᱟ᱾ ᱥᱟᱨ, ᱱᱮᱞᱮ ᱵᱮᱱ, ᱟᱹᱞᱤᱧᱟᱜ ᱦᱚᱱ ᱡᱟ ᱞᱮᱠᱟᱛᱮ admissionᱚᱜ ᱫᱚᱨᱠᱟᱨ᱾ ᱯᱚᱭᱥᱟ ᱫᱚ ᱡᱟ ᱪᱮᱢᱤᱱ ᱞᱟᱜᱟᱣ ᱨᱮ, ᱯᱚᱭᱥᱟ ᱫᱚ ᱮᱢ ᱛᱮ ᱟᱹᱞᱤᱧ ᱨᱮᱵᱮᱱ ᱛᱟᱱᱟ᱾ ᱢᱮᱱᱫᱚ ᱟᱹᱞᱤᱧᱟᱜ ᱦᱚᱱ ᱛᱟᱹᱞᱤᱧ ᱡᱟ ᱞᱮᱠᱟᱛᱮ ᱡᱚᱜᱟᱭ ᱵᱮᱱ, ᱮᱥᱩ ᱨᱮᱸᱜᱮᱡ ᱦᱚ ᱛᱟᱱᱟᱞᱤᱧ ᱥᱟᱨ, ᱡᱟ ᱞᱮᱠᱟᱛᱮ admission ᱦᱚᱵᱟᱜ᱾ ᱟᱪᱪᱷᱟ, ᱴᱷᱤᱠ ᱜᱮᱭᱟ, ᱟᱞᱚᱵᱮᱱ ᱩᱲᱩᱜ ᱤᱭᱟᱹ᱾ ᱟᱵᱮᱱ ᱯᱚᱭᱥᱟ ᱟᱣᱠᱟᱛᱮ ᱦᱩᱡᱩᱜ ᱵᱮᱱ, 5000 ᱨᱮᱭᱟᱜ ᱯᱚᱭᱥᱟ ᱟᱣᱠᱟᱛᱮ ᱦᱩᱡᱩᱜ ᱵᱮᱱ, ᱟᱵᱮᱱᱟᱜ ᱦᱚᱱ admissionᱚᱜ ᱜᱮᱭᱟ᱾